सर शायद वही मोला देखिस हे, मोला का अच्छा लगिस तो मोला नहीं पता। मैं अतना पान में कोनो ला देख रहे हूँ तो मैं तो नहीं लेते हूँ अपन वीडियो में। राम राम, मैं सीएम मानिकपुरी, आप मन देखत हो सीएम व्लॉग। छत्तीसगढ़ के फर्स्ट, जब से मैं शुरुआत से, जब से कॉमेडी यूट्यूब चैनल देखत आवत हूँ, छत्तीसगढ़ के सुपरस्टार कॉमेडी किंग छत्तीसगढ़िया चैनल से हमर भाई हवे हमर साथ में, घनश्याम मिर्झा जी। जय जोहार भाई आप। जय जोहार सीएम भैया, पहली बार मुलाकात होत हे भैया, खाली व्लॉग वगैरह ला अप्रूव करता हूँ मैं अपन ग्रुप में तो देखता हूँ। जी, जी। और बहुत दिन से मिले की इच्छा रहिथे, मैं सब कलाकार मन से, यूट्यूबर जतेक मन से मिले की इच्छा रहिथे, तो इसने प्रीमियर ईयर में सब भेंट डलता ना, इसने रहिथे। तो भैया, आप इंतजार रहिस हे, आज भगवान के दया से और आपके दुआ से अब आज आप ओकर बारे में सर हमन कुछ नहीं करन, हमन तो अपन काम करे हैं। ये जो मया हे भाई, जनता के मया हे, और जो जादू हे हमर सतीश सर के जादू हे कि हमेशा हमर छत्तीसगढ़ के जनता के दिल में। ये जो फिल्म के जो शूट हे बे ना, वो हा पहली सर लोकेशन देखे बर चिंता गे रहिस हे। अच्छा। तो मैं आए हूँ, मतलब सूत उठ के एकदम, मतलब मत पूछ मोर हालत ला, कोई मोला देखही घलो नहीं इस टाइप के हालत मेरे में। और मैं गया तो एक झन भैया बोलिस वहीं के जो टॉकीज वाला है, और बोले भैया आए हैं मिल लो इसे करके। तो मैं गयों प्रणाम करे हूँ, मैं बोला सर मैं जात हूँ, थोड़ा जरूरी काम है इसे करके मैं निकल गया। सर शायद वही मोला देखिस हे, मोला का अच्छा लगिस तो मोला नहीं पता। मैं अतना पान में कोनो ला देख रहे थे तो मैं तो नहीं लेते हूँ अपन वीडियो में। नहीं, यही सर, सतीश सर के जो है कि सर जानथे कौन का है, देख के सब समझ जाथे। और ओकर बाद सतीश सर के साइड से मोला कॉल आइस हे बे, और तब मैं हर मिले हूँ आके सर से, और सर बताइस कि बेटा ऐसा ऐसा रोल है, फिर फाइनल हो गया। संगवारी हो, जैसे कि आप मन अमलेश भाई के वीडियो में भी, बहुत सारा वीडियो में देखे हव, पाजी के एक्टिंग और पाजी के रोल में तो भाई के लाजवाब गजब एक्टिंग है। वो पाजी के बारे में का कहना है? पाजी एक्चुअल में सब लॉकडाउन के देन है। मोला इसे कैरेक्टर चाहिए रहिस हे बे, वो तीन चार के मिक्सअप मोला बनाना रहिस हे बे, थोड़ा सा नया कैरेक्टर, काबर कि अकेला एक दू ठो कैरेक्टर बस रहिस हे, मैं काबर कि ग्रुप वाले वीडियो बनाता हूँ तो मैं कैरेक्टर वगैरह डेवलप करे के कोई मतलब ही नहीं रहिस, ग्रुप में हो जाता था, लेकिन लॉकडाउन में फंस गेन। तो ओकर बाद दू तीन ठो कैरेक्टर, सिंधी वाले कैरेक्टर, लेड़गुत मोर रहिस ही है, ठीक है। और का बोलथे, फिर मोला कमी लगिस हे बे, एक ठो हमार अनिल सिन्हा भाई एक ठो का तो है, ओकर एक कैरेक्टर रहिस तो मोला अच्छा लगिस तो ढेरवा काका निकाले, लेकिन वो भी मोला ओतना मजा नहीं आत रहिस, मतलब मोला जो चाहिए रहिस ना मसाला, वो नहीं मिलत रहिस। तब ओकर बाद जनम होइस पाजी के। संगवारी हो, शुरुआत सबसे पहली जो छत्तीसगढ़ में यूट्यूब चैनल के शुरुआत और जो कॉमेडी बनाए के यूट्यूब में हमर घनश्याम भैया ह, वो शुरुआत करे रहिस हे। आज तो खैर बहुत और अच्छा अच्छा वीडियो बनाते हैं, लेकिन सबसे शुरुआत दौर में मैं देखे रहे हूँ घनश्याम भैया करिस हे चैनल हा, और शुरुआत करिस हे, आज हालांकि कुछ कुछ वीडियो नहीं बनाते हो आप मन। कभी कभी महीना में जिंदा हूँ इसे टाइप के डाल देता हूँ, लेकिन कोशिश है जल्द ही ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो मिले। घनश्याम भैया, ये जैसे कि यूट्यूब के काम और एक फिल्म लाइन के काम, मतलब कैसन टाइप के हट के रहिथे इसे सिनेमा के जो काम? देखो सर, सिनेमा में हर कोई एक प्रोफेशनल आदमी है, डीओपी हो, कैमरा, हम लोग खाली हाँ पढ़ना है, शूटिंग भी आपके हिसाब से हुई, एडिटिंग भी आप ला करना है, एक्टिंग भी आप ला करना है, बीजीएम सीजीएम, रिलीज, हर चीज़, पोस्टर, निपोर चांदी सब। तो जैसे लोग बोलते हैं कि फिल्म में ज़्यादा मुश्किल काम है, तो एज अ क्रिएटर मैं बोला था कि यूट्यूब में ज़्यादा मुश्किल है काम। अच्छा। ठीक है, काबर कि यहाँ तो प्यास भी लागथे तो चार आदमी है वहाँ पे भी, पानी आके पिलावत है, ठीक है। वहाँ मेकअप हो गया, हाँ, आके खुद खड़े रहते हैं चुप, टचअप हो जाही, है ना। लोग सेटअप, वो कैमरा वाले भी आपके हिसाब से, हाँ, वहाँ पे खड़े तो अपन आदमी ले जाके वो फोकस वोकस सब कर लेते हैं। कुछ नहीं करना है, आप ला उठ के जाना है, पढ़ना लिखना है, ओकर हिसाब से जाके एक्टिंग करना है। खुद ला स्वयं ला करे ला। सब ला करे ला पड़थे, तो वो ज़्यादा हार्ड वर्क है। ऐसे तो जतेक यूट्यूबर मोर भाई मन है, वो सब के मेहनत ला सलाम है मोर तरफ से, भागीरथी यादव के मेहनत ला घलो सलाम है। वगैरह तो सर बात सब अलग अलग होत रहिथे, कुछ कुछ ऑफर आए हे, लेकिन जब तक फाइनल नहीं हुए तब तक नहीं बोल सकन, ऐसे हे बे। और मोर वीडियो वगैरह आप मन ला लगातार मिलत रही। फिल्म अभी मतलब कोई खबर नहीं ओकर बारे? खबर कैसे बोलना बिना फाइनल करे, बिना ऐसे पैसा झोंके, ले बेटा तोर एडवांस, इसे कि हाँ हो गे भैया, ऐसे कि बताऊँ जी, जब भी होही कुछ अच्छा प्रोजेक्ट। और ऐसे नहीं है कि फिल्म बहुत सारा चाहिए मोला, जतेक झन मोला जानथे बे, मोला अच्छा चीज़ चाहिए रहिथे। अतेक साल से ऐसे नहीं है कि फिल्म के ऑफर नहीं आइस होही, ठीक है, लेकिन मोर सौभाग्य है कि पहला फिल्म सतीश सर के करे मिलिस और अतना अच्छा रोल मिलिस मोला। बहुत बड़ी बात। मोर बहुत अकन ऑफर आए, छोटे 5 मिनट के, 10 मिनट के, तो मोला लगे कि या तो एकदम अच्छा रोल दो, एकदम अलग टाइप के, 5 मिनट के भी दो, लेकिन इम्पैक्टफुल रहे, या तो कुछ अच्छा रोल दो, नहीं तो हीरो करूँ, एकदम सीधा मोर वो रहिस हे। तो सर जो रोल दिस मोला बहुत अच्छा लगिस हे, खेले बर बहुत अकन रहिस हे एज एक्टर, और वो चीज़ आप मन ला अगर अच्छा लगिस होही फिल्म में तो देखे हो, वो तो सब आपके। जबरदस्त रहिस हे सर। तो ऐसे है, तो फिल्म मोला अच्छा लगना चाहिए, ऐसे नहीं ऑफर नहीं आवत हे। जब बात होती है, का है कैसे है, जब फाइनल हो जाही कोई चीज़ तो आप सब ला पता चल जाही। तो संगवारी हो, हमर साथ में घनश्याम भैया रहिस हे, बहुत अच्छा गोठ बात होइस हे हमर। नहीं सर, अभी भी हवय। सॉरी सॉरी, माफ करू। बहुत बहुत धन्यवाद घनश्याम भैया। तो संगवारी हो, हमर साथ में घनश्याम भैया हे। हाँ। और आज हम इंखर से मुलाकात होइस, हमला बहुत अच्छा लगिस। बहुत दिन से मतलब फेसबुक वगैरह से इसे बातचीत होवत रहिस हे, और आज मुलाकात हो गे सौभाग्य से। तो भैया, बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद, और साथ ही साथ सीएम भैया के चैनल सब्सक्राइब कर लो सट ले और घंटा ल दबा लो फट ले, ताकि भैया के मिले वीडियो आप मन ला सबले पहिली। ये रहिस भैया के मेन डायलॉग जो शुरुआत से बोलत आवत अपन चैनल में, एक बार और हो जाए फिर से। देखत हो कैसे प्रमोशन कराते हैं लोग ये लोग। तो भैया, सीएम व्लॉग्स ना? हाँ। तो सीएम व्लॉग्स के चैनल ला सब्सक्राइब करो सट ले और घंटा ल दबा लो फट ले, ताकि सीएम भैया के वीडियो मिले आप मन ला सबले पहिले। ठीक, बहुत बहुत धन्यवाद।